Bukan koto. Kini ko mulai uguang bulek nan lai. Lai, lai sabuik lai. Lai je lai. Lai. Alah, data. Lai. Lai je lai. Lai. Lai je lai. Lai je lai. Kini lai je lai. Lai je lai. Lai je lai. Hanya dituju ka lambah, ka aia batanaikan, anak aia duo tatantang. Iya. Koto siapo tu? Anak aia, aia sirah. Aia sirah. Iya. Taruih katai duo je kuah, iko lu. Eh, aku buat buah. Ha. Konslet buah. Aduh. Kini ko anak aia Tasik Randah tu. Jangan anak aia Sungai Sirah. Anak aia Sungai Sirah ko nan takulai ka ilia gitu ah. Tapi tambah jauah eh. Tanah untuak. Jauah ilia nan kecek urang. Tambah jauah eh. Ka awai manjadi tu terbatas. Dari siko apo jam ko main ilia. Ya. Main ilia jauah jadi eh. Jauah lah lokasi awak. Tambah jauah memang tu. Jadi turun ke kau dari kata. Duo lah labuah dalam korek kuah. Ya, pematang panjang. Ayo iko sampai duo ko. Nah, kita buat iko masa panjang. Jadi, ko, kita cek gambar dulu, eh. Ya. Tibo tu nak terasa, nak duduak di situ berhenti. Basuo lah situ. Tentang ikan. Yo. Namun. Kau cari tu, lepas tigo. Dari itu, kini ko kita buat lah bateh. Dibuat ni kau nama waktu-waktu tigo. Urang duduk katigonyo, waktu katigo tu. Oh, oke. Malayang aja makan sama dengan sama namonyo. Malayang aia tanaikan, tanaikan namonyo. Ha. Kau cabai. Kau cabai namonyo tu perjanjian ni. Malayang aja dah kini orang apa punya, Minaro. Yo, itu lah, Minaro kan. Narasumber lah. Narasumber sadonyo. Cari urang mudiak manyumbayang di lubuak batu kangkung. Dipotong pun samo putiah. Itu dia. Lubuak narasumber. Mana, manurun ka lambah manuju nak kawin mantu. Seban. Seban. Ha. Taruih ka ateh, lapeh ka banda puah sisik laweh. Tibo ni dalam mantatalang, itu basuo lah bukik, udah patah tu. Ambuah-ambuah, kebang ambuah. Apo namonyo kau bukik tu patah tu, eh? Apo namo bukik tu patah ni? Namo, eh. Taruih ilia, di ilia, baliak matoari mati. Lapeh, baru batang tian kito cakap tentang payuang tu. Simulasi. Simulasi. Mudiak baliak lapeh, ka baliak ka dapat jalan datang. Dan urang alun suruh. Besok tawar itu baliak ka Paninjauan. Yo. Jadi sudah makan besok. Itu urang antok. Nah, punyo-punyo kan. Urang nak bolala. Yo. Anu, sudah ini. Barangkek ka sinan ka Paninjauan. Besok sudah makan. Iyo, Mak, iyo, Mak. Ikan, kan ya. Lai lestari namanya. Tampaklah asok api di dalam tarimo, lima tangah rimbo garang ni. Main bola ni. Asok api. Ani urang hanya sak sapi tu aja. Dituju ka sinan. Tibo di sinan basuolah urang di dalam buayan, anak duo sabuayan. Samo gadang nang. Dalam buayan ko. Anak urang duo sabuayan, laki duo ini. Maya, maya. Buayan lai dah, ayah lai dah. Induak lai dah. Bain-bain buayan lai basuo dah. Jadi carilah apo pulo ko, pulang kito leh. Ni urang ko dek duo ni kan. Urang, urang tu nyo. Nah, tinggal urang baduo ni nyo. Itu pun lai. Dalam buayan. Banyak kacik tu, tinggal mandenyo. Tinggal tu kan urang situ dosong tidur. Banyak kacik ni, ya. Kacik banyak baduo. Manyadi itu tu teh. Nan sorang nama anak baduo ko, dia ada anu urang tu, ada carito, eh. Sorang yang Pak Tuan dikenali. Siapa? Daulek batu sorang. Cuma, dua katu dapek inyo, kacik tu, baulek. Munyo dek ulek basorang tu. Baulek lah mati dia. Baulek, cuma nama-nama dah ulai. Iya. Dia masak ulek. Sorang. Di usaha ni, urang padusi cako, dimasuak ka buayan tu, tantu dek mana nan baulek, mana nan indak baulek. Samo rancak kaduo. Di sana mah duo sabuayan. Daulek, baik batu yang betul, ni kenal dia. Daulek. Anak duo sabuayan tu. Ha, manyadi, babaliak urang ka pulang. Caritolah, kalau seandai lai dapek untuak ka tampang, berkembang esok, tambah tampang ka cucu kamanakan kito. Lah cukuik, alah ko, sabuik. Alah berkembang. Parusinyo lai deh. Yo. Barangkek lah sajo ka Nyiru ni ko cako. Ka pulau dijapuik, adiak di situ di pulau, dinikah ni kan sebelum ka Indo. Yo. Tahu. Main-main. Iyo, iyo, main ni. Ah, bana. Bila sutalek api cako lah. Yo. Pado manamo sutalek api. Tu ndak basiko tu lah. Tu sutalek api sagala ado kumpul rumah padayak tu. Gitu. Dari sutalek api tu, tu pado dijatuah ka indak tahan tambah urang antiang ko diambiak. Di mana pulai ko dia diambiak kakin. Gala je namo di pulangan. Tu kalau manambah sitali api, dan sitali api kan inyo dari Aceh. Apa tahu ya? Aku buat di rumah budaya tu. Dia namo. Ha. Namo aja. Tali api no. Namo aja. Hutan tadi tu nama itu. Pakai kemari.